Prenez un moment pour vous déstresser, pour décompresser, pour vous détendre sur LVDL. Christophe Salma, bonjour. Bonjour Dany, bonjour aussi à vous tous. La parabole des noces nous apporte une leçon. LVDL. Je me suis éloigné, je suis revenu et il y a eu la... ʻO tātou e faʻaroʻo mai nei i teie mahana tā tātou faʻanahoraʻa. Toujours sur LVDL. LVDL, votre partenaire apaisant au quotidien. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Parau rima tāmua, te mau taeaʻe, te mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i te reo te tiʻaturiraʻa, ʻoutou ʻo tei fātata mai, tae noa atu tei āteatea, e fāriʻi ʻāmui mai te tāpaʻo nō te aroha i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻatae faʻahou mai ia tātou. E tā tātou e au ʻia faʻaroʻo mai, nō te mea i te mahana nō ananahi ra, ʻaita i nahonaho maitaʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, i ʻore ai te faʻanahoraʻa e tupu i te mahana nō ananahi ra. Nā reira i teie poʻipoʻi, ʻua nehenehe ia tātou ʻia ʻāmui mai, ʻa tiʻa paʻi. Mai te peu e hōʻē noa iho tāvini te reo ra i te tuhaʻa i teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai ra te Atua ia tātou pāʻatoʻa i tō tātou faʻaroʻoraʻa mai i teie faʻanahoraʻa tā tātou i ʻore e paraparau inanahi ra. E ʻo tā tātou e au ʻia paraparau i te tumu parau ʻo tei faʻataʻahia nō ananahi ra, e au atoʻa ia tātou ʻia paraparau i te tumu parau nō teie mahana nei. Nō reira, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha ia tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārerei faʻahou ra i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie hepetoma nei, tā tātou tumu parau e paraparau i teie poʻipoʻi nei, mai te mahana nō ananahi ra e tae mai teie poʻipoʻi, e hope atu teie hepetoma, tei niʻa iho tātou i te parau nō te mahana Tāpati. Te mahana Tāpati, e mahana te reo tā te Atua i hōroʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻamā i te reira mahana. Tā tātou ʻīrava, tei roto ia i te Mareko i te pene 2 e te ʻīrava e 27. Mareko i te pene 2 e te ʻīrava e 27. Te hiʻo ra tātou i roto i te Mareko, te pene 2 e te ʻīrava e 27. E taiʻo tātou teie parau nei, e ʻīrava mātau maitaʻi ia teie ia tātou. I roto i te Mareko i te pene 2 e te ʻīrava e 27, tē nā ʻō ra teie ʻīrava nei ē: ʻUa naʻo mai ra hoʻi ʻoia ia rātou, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, e ʻaore i haʻapaʻohia e te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. Taiʻo faʻahou atu ā vau i teie parau, ʻia pāpū maitaʻi ia tātou, tē nā ʻō ra ē, ʻua naʻo mai ra hoʻi ʻoia ia rātou. ʻO vai terā i naʻo mai ra ʻoia ia rātou, ʻoia hoʻi ʻo Ietu. I haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻaore rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. Tei roto i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra ē, e teie nei, ʻo te Fatu atoʻa ʻo te tāpati ʻo te tamaiti a te taʻata nei. ʻIa hiʻo nei tātou i teie manaʻo nei, i roto i te ʻīrava e 27, ʻia au paʻi i te ʻīrava e nā ʻō ra ē, ʻua haʻapaʻohia ʻoia, ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, naʻo mai ra, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻaore rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. E huru tāfifi riʻi tātou i roto i teie manaʻo nei, nō te mea, ʻua piripiri roa te faʻanahoraʻahia te parau nō te mahana Tāpati e te taʻata. Te tuhaʻa mātāmua, mea pāpū maitaʻi. ʻIa au ia i terā parau nā ʻō ra ē, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. ʻIa haere mai tātou i muri mai, tē nā ʻō ra ē, ʻaore rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. E rave tātou i te tahi hiʻoraʻa, e te mau hoa here, tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E rave tātou i te pape. Tātou e te pape. Teie, e aha ïa te mea tā tātou e ʻia parau? E parau ïa tātou ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i te pape nā te taʻata. ʻEiaha rā te taʻata nō te pape. Tē māramarama ra ia tātou i roto i teie vāhi ra. Hōʻē atoʻa ïa huru e te manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i ʻō nei ē, ʻeiaha rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. Mai teie ïa tāʻu e parau aʻenei ia tātou ē, ʻua faʻataʻa te Atua i te pape, e maitaʻi nō te taʻata. ʻEiaha rā te taʻata e maitaʻi nō te pape. Nō te mea te pape e taoʻa noa te pape. E ʻere ʻoia i te tahi mea mai te taʻata te huru. Nō reira, tā tātou i rave parau ai ē, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻeiaha rā te taʻata ʻo tei haʻapaʻohia nō te tāpati. I haere mai tātou i mua, e i teihea taime te faʻahitiraʻahia teie parau, i te tahi ïa taime i paraparau ai ʻo Ietu e tāna mau pipi. Mai te peu e hoʻi roa mai tātou i roto i te oraraʻa i faʻahitihia ai teie parau, e hoʻi roa mai ïa tātou i roto i te oraraʻa o Iteraera i tōna parahiraʻa i ʻAifiti. ʻUa ʻite tātou ē, ʻo roto i te oraraʻa e parahihia e Iteraera i ʻAifiti, i roto i terā roaraʻa e 430 e tiahapa matahiti tō Iteraera parahiraʻa i te fenua i ʻAifiti, ʻua fārerei na ʻo Iteraera i te tahi mau haʻavīraʻa i roto i te parau nō te ʻohipa, e terā tiʻaturiraʻa tā tōna mau metua i vaiiho mai i roto ia Iteraera i te mātāmua, ʻaita faʻahou terā tiʻaturiraʻa. E i roto i teie taime tē māuiui ra ʻo Iteraera, e tē hinaʻaro ra ʻo Iteraera ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻimi te tahi rāveʻa nō te faʻaoraraʻa ia rātou i roto i teie autaʻaraʻa tā rātou e autaʻa noa ra i te mau mahana atoʻa. E 430 e tiahapa matahiti i muri iho, ʻua pāhono mai te Atua i te piʻiraʻa e te autaʻaraʻa i autaʻahia e te tamariʻi a Iteraera i te Atua. E ʻua paraparau te Atua ia Mote ʻia pou i raro i ʻAifiti nō te tātara mai i teie nūnaʻa e autaʻa noa ra mai roto mai i te tītīraʻa tō ʻAifiti, nō te ʻāfaʻi i te hōʻē fenua, e teie fenua nei ʻo te fenua Tanaana ïa. Nā te fenua ʻAifiti te haere mai i te fenua Tanaana, mai te peu ē, e haere ʻo Iteraera i rāpae i te fenua ʻAifiti. E roaʻahia ia rātou e 6 ʻaore rā e 7 kirometera i te mahana e tae atu ai rātou i te fenua i Tanaana. ʻUa numerahia i niʻa i te fāito, e tae rātou i roto i te ārea nō te 11, 12 mahana. Teie nei, e ui paʻi ïa tātou ē, nō te aha paʻi ʻo Iteraera i parahi ai i roto i te mētēpara e 40 matahiti i te maoro? Mea ātea terā. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua i te haʻapāpū i te tiʻaraʻa o Iteraera, hou Iteraera e tae i te fenua i Tanaana, i te faʻaʻiteraʻa i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa ē, nā te Atua mana hope e te pūai hope i tātara mai ia Iteraera mai roto mai te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti, nō te ʻāfaʻi atu iāna e haʻaparahi i te hōʻē fenua e ʻaita ʻoia e haʻuti faʻahouhia. ʻIa nehenehe rā ʻo Iteraera ʻia parahi i te fenua i Tanaana, e au te Atua ʻia haʻapiʻi iāna. E ʻua tātara mai te Atua i teie nūnaʻa nō te arataʻi atu i roto i te mētēpara i Tinai, e ʻua haʻapiʻi te Atua ia rātou i reira i roto i te roaraʻa e 40 matahiti i te maoro. 40 matahiti i te maoro, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi. Nō te mea i roto i te tahi o te mau tātararaʻa e faʻaʻitehia ra i ʻō nei, ʻua riro te mahana tāpati ʻo te tahi ïa mahana mai roto mai te poieteraʻa tā te Atua i faʻataʻa, e maitaʻi nō teie nūnaʻa Iteraera. Teie nei e parau paʻi tātou i teie mahana ē, mai te peu ē tē vai nei te tahi mau faʻaroʻo i niʻa i te tino o tō tātou fenua, ʻo tē parau ra ē, e ture noa teie ʻo tei faʻataʻahia nā Iteraera. E mai te peu e ture noa tei faʻataʻahia nā Iteraera, e ʻita ïa tātou te nūnaʻa māʻohi e ō i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻo Iteraera noa ïa tē ō i roto i teie faʻanahoraʻa. I roto i te uiraʻa, i roto i te parau nō te ture, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te taparahiraʻa taʻata. Terā ïa parau ē, e aroha ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. ʻIte tātou te reira i roto i te Exodo i te pene 20 e haere mai ai. Nō te mea, i roto ʻia parau nei tātou ē, e ture teie nā Iteraera, e ʻere nō tātou i teie mahana, nō te aha ïa te parau nō te taparahi taʻata, taparahiraʻa taʻata i riro ai e fifi i mua i te ture o tō tātou fenua i teie mahana? Nō te aha ïa te parau nō te ʻeiāraʻa e riro ai e fifi nō tātou i teie mahana? Nō te aha ïa te parau nō te faʻaturiraʻa e riro ai e fifi nō tātou i teie mahana? Tāpeʻa noa atu paʻi ïa te reira ture nō Iteraera mai te peu ē, tē parau ra teie mau taʻata ē, e ʻere i te ture nō tātou i teie mahana, e ture rā nō Iteraera. I roto i te parau mau, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi o te mau haʻapāpūraʻa, mai te peu ē ʻua riro ʻo Iteraera ʻo te tahi pupu taʻata tā te Atua i tiʻaturi, nō te faʻahaereraʻa i tāna parau, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau fenua atoʻa o teie nei ao, ʻia ʻite i te māramaramaraʻa i te parau nō te ture a te Atua, i māʻiti ai te Atua ia Iteraera nō te mea, ʻo ʻoia te pupu taʻata tā te Atua i tiʻaturi i terā ra tau, nō te faʻahaereraʻa i teie parau mau tā te Atua i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e rave rahi. ʻUa ʻite tātou i te reira parau, mai te peu paʻi ē tātou i teie mahana, e ʻere tātou i te pupu taʻata nō te Atua, tā te Atua e māʻiti, ʻia riro tātou ei mōrī tūrama nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao i teie mahana, e aha ïa te faufaʻaraʻa mai te peu ē, ʻaita teie ture e riro atoʻa ra ei mea faufaʻa nō tātou? I roto i te parau mau, e mau taʻata teie ʻo tei ʻore ā e tuatāpapa i te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua, i nehenehe ai rātou ʻia parau teie parau ē, e ʻita teie parau e tano nō tātou i teie mahana, e tano rā nō Iteraera i roto i terā ra tau. E tō te Atua ʻāfaʻiraʻa mai ia Iteraera i roto i te mētēpara iti nei, e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo ē, te mau taʻata atoʻa ʻo tei tāpaʻohia, e parau paʻi tātou ē, te mau tāne ʻo tei tāpaʻohia i roto i te tāpura, ʻo te mau taʻata ʻo tei faʻaruʻe i ʻAifiti nō te haere tiʻa mai i roto i te mētēpara iti nei, haʻapiʻihia rātou i reira, e oti, ʻāfaʻihia atu ai rātou i roto i teie fenua ʻo Tanaana, tei tāpurahia i niʻa iho i te tāpura, mai te mea ra ʻua roaʻahia i niʻa i te faito e 700 rahiraʻa tāne. ʻAita te mau tamariʻi i tāpaʻohia, ʻaita te mau vahine i tāpaʻohia. Teie nei, e rave noa ïa tātou i te tahi nūmera, e piti mirioni i roto i te taʻatoʻaraʻa. E piti mirioni rahiraʻa taʻata, e nā te hōʻē taʻata ʻo tahi noa, e arataʻi ia rātou, ʻoia hoʻi ʻo Mōte. E ʻere i te mea ʻōhie, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te faʻaʻāfaroraʻa i te tahi mau fifi e vai ra i roto i teie mau taʻata nei. E tō rātou taeraʻa mai i te fenua, i roto i te mētēpara iti nei, e au teie mau taʻata nei ʻia faʻaʻamuhia i te māʻa. E nā roto i te ʻere o te māʻa o tā rātou i ʻāfaʻi mai mai te fenua i ʻAifiti mai, e aha tā te Atua ʻohipa i rave. ʻUa hōroʻa te Atua i te tahi māʻa. E teie māʻa, ʻua parauhia teie māʻa ē, ʻo te māna. Mai hea mai teie māʻa, mai ʻō mai i te Atua i niʻa i te raʻi, tei tuʻuraʻahia mai i roto i teie nei ao. Tā tātou ïa, e tāmata i te hiʻo i teie ʻīrava nei, i roto i te Exodo i te pene 16, te ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 18. Exodo, pene 16, ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 18. Tē taiʻo ra tātou i ʻō nei, i roto i te Exodo i te pene 16, ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 18. Nehenehe tātou e taiʻo mai, mai te ʻīrava 13, e tae roa atu i te ʻīrava 18. ʻAore ra e taiʻo mai tātou i te pene taʻatoʻa, nō teie rā taime, e taiʻo noa tātou, mai te ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 18. Tē taiʻo ra tātou, i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra teie parau ē, teie tā Iehova parau i parau mai ra. E ʻohi te taʻata atoʻa i te pau iāna ra. E ʻamu ra hōʻē taʻata hōʻē ʻōmera, e ʻia au maite i te taʻata i roto iāna ra, te tiʻahapa ʻia taiʻo ra, e tā ʻoutou ïa e rave. ʻAita te Atua i hōroʻa noa mai teie māna, mā te parau ē, i te mea nā te Atua i hāmani ra, nehenehe ʻoutou e ʻamu i te mea tā ʻoutou e nehenehe e au ʻia ʻamu. ʻAita, tē nā ʻō ra te Atua ē, e faʻaau rā tā ʻoutou ʻamu, ʻia au i te taʻata. Hōʻē ʻōmera, nehenehe e parauhia ē, te tahi noa tau, e ʻere i te kiro, i raro mai i te kiro. Te māʻa ïa tā ʻoutou e au, ʻia ʻamu, i te taʻata hōʻē, ʻia au i te rahi o te taʻata i roto i te reira ʻutuāfare. E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, ʻua nā reira hoʻi te tamariʻi a Iteraera, e ʻua ʻohi rātou, e mea rahi tā te tahi pae, e mea iti tā te tahi pae. I roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ē, e ʻua faito iho ra i te ʻōmera, e ʻia ʻore ʻia faʻarahihia, tā tei ʻohi i te mea rahi, ʻia ʻore hoʻi ʻia faʻaitihia, tā tei ʻohi i te mea iti. ʻO te au i te taʻata atoʻa, i te ʻamu, e tā rātou ïa e ʻohi mai. Nō reira, i ʻō nei i roto i teie tau ʻīrava nei, tē haʻapāpū ra te Atua ia Iteraera, ʻia ʻamu, e ʻia ʻohi ʻoutou i te māna, ʻia au i te mea, te tītauraʻa tā te Atua i tītau ia ʻoutou. ʻEiaha ʻoutou e haʻapuʻe i te māna, i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, e i manaʻo ra ē, nō te vaiho ʻia poʻipoʻi aʻe. Nō te mea, i roto i teie ʻohiraʻa, tā te Atua i faʻaau i te tamariʻi a Iteraera ʻia ʻohi, nō niʻa ïa i te mahana hōʻē. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 19, nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 19 ē, ʻua parau aʻera Mōte ia rātou, e ʻeiaha roa te hōʻē taʻata, e vaiho i te tahi vāhi nō te poʻipoʻi aʻe. ʻAita aʻera rā rātou i faʻaroʻo ia Mōte, ʻua vaiho te tahi pae o rātou i te tahi vāhi nō te poʻipoʻi aʻe, e tuahia iho ra, e neʻoneʻo atu ra, riri aʻera Mōte ia rātou. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa nō teie mau taʻata nei, mā te haʻapāpū maitaʻi i teie mau taʻata ē, e au, ia ʻoutou, ʻia ʻohi te mea tano, te mea e pau te reira mahana. ʻEiaha ʻoutou e vaiho i te tahi tuhaʻa nō te poʻipoʻi aʻe. Teie ïa tā Mōte e parau nei ē, ʻua vaiho ʻoutou i te tahi nō te poʻipoʻi aʻe, terā ïa tā ʻoutou e ʻite ra, ʻua tuahia e ʻua hauʻa ʻino. 21, nā ʻō ra ē, ʻua ʻohi iho ra rātou i taua mea ra, i te mau poʻipoʻi atoʻa, e ʻo te au i te taʻata atoʻa, ʻia ʻamu ra. E ʻua veʻaveʻa anaʻe hoʻi te mahana, e tahe ïa teie māna nei. I roto i te tahi mau ʻīrava e faʻahitihia ra i ʻō nei, i roto i te mau tātararaʻa. Te tātararaʻa, te feiā tātara o teie māʻa nei, ʻo tei parauhia ʻo te māna. Faʻatetariʻi ʻōna mai te faraoa, faraoa monamona. ʻAore ra, e rave noa paʻi tātou i te tahi hiʻoraʻa i ʻō nei i Tahiti nei, ʻo tātou mai te tahi faraoa ʻōpā ra tōna goût. E ʻo te māʻa ïa tā te Atua i hāmani mai, nā Iteraera, e māʻa teie o tā te Atua i tono mai, mai te raʻi roa mai, e ʻua faʻaʻamu i teie nūnaʻa i roto i te roaraʻa, e 40 matahiti i te maoro. ʻAita ʻo Iteraera i pohe i te maʻi i roto i tō rātou ʻamuraʻa i teie māʻa. ʻAita ʻo Iteraera i veve i roto i te ʻahu tā rātou i ʻahu mai te taime mai ā e tae roa mai i teie hora nei. ʻAita te mau tiaʻa i pau i tō rātou tiaʻaraʻa i teie tiaʻa faʻaruʻe e rātou i te fenua ʻAifiti nō te haereraʻa mai i te mētēpara i teie nei. Tē toe ra te tahi tuhaʻa, maoti rā ʻo te haere roaraʻa i Tanaana. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, e tae aʻera i te mahana ono ra. E piti tuhaʻa māʻa tā rātou i ʻohi i reira, e piti ʻōmera i te taʻata hōʻē. ʻUa haere anaʻe maira te feiā raʻatira ra i taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e ʻua faʻaʻite maira ia Mōte. ʻUa parau atura ʻoia ia rātou, teie tā Iehova i parau mai, e mahana faʻaearaʻa ananahi, e tāpati, e moʻa nō Iehova. E ʻore tā ʻoutou e hinaʻaro i te ʻeu. Hinaʻaro ʻoutou i te ʻeu, a ʻeu. E hinaʻaro ʻoutou i te tunu ra, a tunu. E i te toe ra, e vaiho ia, iāna, e ʻia poʻipoʻi aʻe. Tē ʻite ra tātou i roto i teie manaʻo nei, te parau tā te Atua i parau i te ʻōmuaraʻa o teie tau poʻe ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei, ʻeiaha e haʻapuʻehia, nō poʻipoʻi aʻe, e rave noa ʻoutou i te au ia ʻoutou ʻia ʻamu i te reira mahana. E ʻimi, nō reira te Atua e parau ē, ʻeiaha e haʻaputu, ʻeiaha e haʻaputu noa ʻia rahi roa. E ʻamu rā ʻoutou, e ʻia pau ia ʻoutou i te ʻamu i te reira mahana, nō te mea ʻia poʻipoʻi aʻe e maʻiri faʻahou mai ia te mana. E nā reira noa, e nā reira noa, e ʻia tae i te ono o te mahana, e ʻohi ʻoutou e piti aʻe tuhaʻa. Hōʻē tuhaʻa nō te ono o te mahana, e hōʻē tuhaʻa nō te hitu ia o te mahana. Nō te aha ʻia tae ana i te reira te ono o te mahana, eʻita te mana e ʻino, eʻita ʻoia e hauʻa ʻino, eʻita e tahe, nō te mea ʻua parau te Atua. Nō te aha te Atua i parau ai? Nō te mea ananahi, e mahana tāpati ananahi, ʻoia hoʻi te hitu o te mahana, ʻeiaha ia e haere i rāpae au i te tiʻahapa, nō te tīaʻi ʻia mārua mai te mana mai te raʻi mai, nō te mea eʻita te mana e maʻiri mai mai te raʻi mai, ʻia tae i te hitu o te mahana. Te tumu ia te Atua i parau ai ia Iteraera e haʻaputu tā ʻoutou māʻa e piti aʻe tuhaʻa ʻōmera, i te mahana e ono. ʻOia hoʻi tā tātou e parau nei teie mahana ē, ʻo te Faraire, e ʻia poʻipoʻi aʻe e mahana tāpati, tā te māʻohi e parau nei teie mahana e mahana māʻa, ʻa rua e au, e tātara atu ai ia tātou i teie parau nei. 24, tē nā ʻō ra ē, ʻua vaiho ihora rātou i taua mau mea ra, e ao aʻera, ia Mōte i parau ra ē, ʻaore i neʻoneʻo, e ʻaita roa e tuʻa tō roto. ʻIa tae i te ono o te mahana e haʻaputu rātou i te tahi tuhaʻa, nō te ono o te mahana, e nō te hitu o te mahana. ʻIa au ra i te mau ʻīrava tā tātou e ʻite ra nā mua aʻe, i roto i teie tau poʻe taime nei, ʻeiaha te taʻata e haʻaputu i te māʻa, i roto i te mahana mātāmua, ʻaore rā te piti, ʻaore rā te toru, ʻaore rā te maha, ʻaore rā te pae. E tuʻahia, mai te peu ē, e vaiho te taʻata e haʻaputu nō poʻipoʻi aʻe. ʻIa tae ra i te ono o te mahana e haʻaputu ia rātou i taua māʻa ra, e ʻia tae ana i te mahana tāpati, eʻita te mana e maʻiri faʻahou mai, mai te raʻi mai, nō te mea ʻua haʻaputu Iteraera i tā rātou māʻa, nō te ono o te mahana, e nō te mahana tāpati. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 26, nā ʻō ra ē, e ono poʻe mahana, e ʻohi ia ʻoutou i taua mea ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, e tāpati ia, e ʻore roa ia e ʻitea faʻahouhia i reira, ʻia maʻiri mai, mai te raʻi mai. Mea māramarama maitaʻi teie parau, tō mau hoa here, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Nō te aha te hitu o te mahana i riro ai ei mahana eʻita te raʻi haʻamārua mai i te mana, nō te mea e mahana tāpati te reira mahana. E mahana te reira tā te Atua i vaiho, ʻia nehenehe te Atua iho ʻia faʻaea i te reira mahana, ʻia faʻatura i te reira mahana, nō te mea ʻua faʻaara te Atua ia Mōte, ʻāreʻa te mahana hitu ra, e tāpati ia nō tō Atua ra, nō Iehova. E mai te peu ē tātou, tē haʻapaʻo nei tātou i te mahana tāpati, i te mahana hitu, i teie tātou e nehenehe ʻia haʻapaʻo atu te hōʻē mahana, ʻaita te Pīpīria i parau ē mahana tāpati. Mai teie mahana mātāmua o te hepetoma tā tātou e parau nei, tē parau nei te māʻohi i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia ē, e mahana tāpati. I roto i te parau mau, ʻaita te Pīpīria i faʻahiti noa aʻe i te hōʻē ʻīrava, mai te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, e tae atu i te hopeʻaraʻa o te Pīpīria, i te faʻaʻiteraʻa tātou ē, ʻāreʻa te mahana i tiʻa mai e ʻo Ietu mai te pohe mai, e parau atoʻahia te reira ē ʻo te mahana tāpati. ʻAita te Pīpīria i faʻahiti noa atu i te reira iʻoa. Mea rā, tā tātou i ʻite, ʻua faʻaea te mana o te Atua i te hitu o te mahana, ʻua faʻaea te Atua i te hitu o te mahana, ʻua haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa i te reira mahana. Tītau atoʻahia tātou, ʻia haʻapaʻo atoʻa i te mahana tāpati, tā te Atua i vaiho mai, ei mahana o te nehenehe, e faʻatura tātou i te Atua. Nō te mea, nā te Atua i hāmani te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau papa i pihaʻa ra. Te reira te tahi tuhaʻa mātāmua, tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie taime, nō te mea, i teie taime nei, e haere mai ia tātou i niʻa iho i te piti o te tuhaʻa, e nō te ʻōpaniraʻa i te tuhaʻa mātāmua, e faʻaroʻo mai ʻoutou i te tahi mā pehe iti, e i muri aʻe i te reira pehe, i reira tātou e haere mai ai, i niʻa i te piti o tā tātou tuhaʻa nō teie poʻipoʻi nei. Mahana maitaʻi a Iehova, faʻataʻahia nō te taʻata. Mahana hopeʻa mau teie o te hepetoma hōʻē. Tāpati mau nō te mau tau. Aru e tātou ia Iehova i roto i te mahana moʻa, e aru e, e haʻamaitaʻi. Ua oti ana te mau ʻohipa i te mau mahana e ono i reira, haʻamaitaʻi te Atua i te mahana hitu nōna. Tāpati mau nō te mau tau. Aru e tātou ia Iehova i roto i te mahana moʻa, e aru e, e haʻamaitaʻi. E ʻere rā te mahana hōʻē i te pau hepetoma, e haʻapaʻo i te mahana hitu mai te parauhia mai e te Fatu. Tāpati mau nō te mau tau. Aru e tātou ia Iehova i roto i te mahana moʻa, e aru e, e haʻamaitaʻi. Teie te parau a Iehova, ʻia hinaʻaro ʻoutou i te ora, ʻa haʻapaʻo i tāna ture moʻa mā te tāpati atoʻa. Tāpati mau nō te mau tau. Aru e tātou ia Iehova i roto i te mahana moʻa, e aru e, e haʻamaitaʻi. Te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene iti tā tātou i faʻaroʻo mai nei, e haere mai tātou i roto i te piti o tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, nā tumu toʻopiti o te mahana Tāpati. Te mahana Tāpati, ʻua riro te reira ē ʻo te tuhaʻa ia i roto i te fāriʻiraʻa, ʻaore rā tō tātou faʻaturaraʻa i te Atua tā tātou e haʻamori nei. Nō te mea, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, i roto i te ture a te Atua, ʻoia hoʻi te ture 10 a te Atua, e piti tuhaʻa e vai ra i roto. Te tuhaʻa mātāmua, tō ʻoe ia faʻaturaraʻa i te Atua, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. E te piti ra, ʻo tō ʻoe ia aroharaʻa i tō ʻoe taʻata tupu. I roto i te tuhaʻa mātāmua, terā parau ē, tē here ra ʻoe i tō ʻoe Atua, e maha ture e vai ra i roto i teie parau nei. E roto i teie e maha ture, ʻeiaha nō te mea e ʻaita tātou i ʻite. E rāveʻa ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite faʻahou, teie ia tā tātou e taiʻo nei i teie taime nei. I roto i te Exodo i te pene 20, mai te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava e 26 faʻaea atu ai tātou. Roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra te Atua i teie nei atoʻa mau parau, nā ʻō mai ra. ʻO vau tō Atua ra ʻo Iehova, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe, mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. E, i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei. Terā te tuhaʻa mātāmua o te parau i roto i nā ture 10 ʻaore. ʻEiaha roa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei. E te piti, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa ʻoe e hāmani i te tiʻi taraihia, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i niʻa i te raʻi ra, e te mea i raro i te fenua nei, e nō te hōʻē mea i raro i te moana, e i raro i te fenua nei. ʻEiaha roa ʻoe e piʻo i raro iā rātou, ʻeiaha hoʻi e tāvini iā rātou. E Atua tāhoʻo hoʻi au, ʻo te Atua o te ao nei, ʻo Iehova, nō te tāhoʻo hoʻi i te hara a te feiā metua, i niʻa iho i te tamariʻi e tae noa atu i te toru e te maha o te uʻi. ʻIa ʻore rātou ʻia hinaʻaro mai iāʻu ra. E te aroha noa atu i te feiā i hinaʻaro mai iāʻu ra, e ʻua haʻapaʻo i tāʻu parau, e tauatini noa atu te uʻi. ʻĪrava 7. Tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o tō Atua ra ʻo Iehova. E ʻore hoʻi ʻo Iehova e faʻatiʻa iāna i te faʻahiti faufaʻa ʻore noa i tōna ra iʻoa. E te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, e haʻamanaʻo e haʻamoʻa ia i te mahana tāpati. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ia. E tiʻa iā ʻoe ʻia rave i tā ʻoe ra mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. ʻĀreʻa ʻo te mahana hitu ra, ʻo te tāpati ia nō tō Atua ra nō Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana. ʻO ʻoe, tō tamaiti, tō tamāhine, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, e tō mau puaʻa atoʻa, i te taʻata ʻē atoʻa iā ʻoe ra. E ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra, faʻaea iho ra ʻoia i te reira, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa atu ra i te reira. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i nā tuhaʻa o tei taiʻohia atu i mua iā tātou, tō tātou ïa hereraʻa i tō tātou Atua. Mai te peu ē ʻua here tātou i te Atua, ʻeiaha ïa tātou e faʻariro i te Atua, e monohia e te hōʻē atua taʻa ʻē atu. Iāʻu ïa i teie ʻīrava toru nei, nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa tō ʻoe ei atua ʻē atu iāʻu nei, mai te peu ē ʻua here ʻoe iāʻu, ei atua nō ʻoe, ʻeiaha ïa tō ʻoe ei atua ʻē atu iāʻu nei. E ui tātou i teie mahana, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻaitoitoraʻa. ʻUa here ānei tātou i te Atua ʻo Iehova? ʻĀ, e niuniu teie tā tātou e faʻaʻite mai nei, nō reira, alo. Hei, ʻaito, ʻia ora, ʻaito. Alo. ʻIa ora, ʻaito. ʻIa ora na ʻoe. Alo. Māuruuru. Faʻaroʻo ra. ʻAita e faʻaroʻo ra, ʻaita e faʻaroʻo ra. E, e, ʻo. E, ʻoia, ʻoia, ʻoia. E. Māuruuru maitaʻi ʻaito, māuruuru. E. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi. E faʻaroʻo noa atu ra ʻoe. E, ʻua terā mahana ra niuniu ra nō tāpati, e te mahana tē faʻaroʻo atu ra. Māuruuru maitaʻi. ʻĀ, e, māuruuru, māuruuru. Terā ʻīrava ʻōna parauraʻa e, e haʻamanaʻo paʻi terā mahana te tāpati, ā? E. Terā mahana tāna paʻi fātaʻa. ʻOia, ʻua ʻite ʻōna e parau ra ʻōna terā, mea, nā paʻi parau ʻōna terā commandement. ʻUa ʻite paʻi ʻōna, nā, e moʻehia te mahana nō te tāpati. ʻUa ruri ʻē roa hia, e ʻua taiʻo atu ʻo Taniera, tā ʻoe e parau mai terā mahana ra. ʻUa tauihia paʻi te ture pauroa. Voilà. ʻĀ la, te reira, tāʻu haʻamāuruuru iā ʻoe, haʻamāuruuru iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi, māuruuru i te Atua. E. ʻĀ, māuruuru maitaʻi i te Atua. Te mahana, te haʻapiʻiraʻa ʻo nā muri iho e. Faʻaitoito, faʻaitoito taeaʻe. E, mahana hitu. Faʻaitoito taeaʻe. ʻĀ, faʻaitoito. Māuruuru rā iā ʻoe nō te mau haʻapiʻiraʻa. Pauroa te mahana tē faʻaroʻo noa atu ra te rātio, e pauroa atoʻa te mahana tē ʻapo noa atoʻa ra te mau ʻīrava, te mau poroparau tā ʻoutou e parau mai ra. Inā te mahana ʻo ʻoe nā iho. E. E te rā te pīteria, tō pīhuru te vārua o te Atua iā ʻoe. ʻĀmene. Nā reira atoʻa. ʻOia, ʻoia, nā reira, e, māuruuru maitaʻi. E, mai tāʻu i faʻahiti atu i tātou i ʻaroʻa nei, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa i te parau nō te ture 10 ʻaore, e piti tuhaʻa e vai ra i roto. Tē vai ra te tuhaʻa nō te hereraʻa ʻoe i tō ʻoe Atua, mai te peu ē ʻua here ʻoe i tō ʻoe Atua, ʻeiaha ïa tō ʻoe ei atua ʻē atu iāʻu nei. I teie mahana, e aha te Atua tā tātou e haʻamori nei? ʻO vai te Atua tā tātou e haʻamori nei? Te Atua ānei nāna i hāmani te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra? ʻAore rā te Atua ʻo tā te taʻata i hāmani, e tuʻutuʻu i te tīmā, e patepate atu i te tahi mea nā niʻa iho, pare atu i te pēni, i riro mai nei ei vahine, ʻaore rā ei tāne, te reira tā tātou Atua e haʻamori ra? Tē ʻōpani ra te Atua i ʻō nei, mai te peu ē ʻua here ʻoe i te Atua, ʻeiaha ïa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei. Mai tātou i raro. Nā ʻō ra, ʻeiaha roa ʻoe e haʻamori i te ʻītoro tarai nō ʻoe, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i te raʻi e hia atu. ʻEiaha ʻoe e hāmani te ʻītoro tarai, te auraʻa, ʻeiaha ïa tātou e haʻamori i te ʻītoro tarai, nō te haʻamoriraʻa i muri iho. Teie ïa ʻohipa e tupu nei i tō tātou fenua i teie mahana, e ʻere teie i te faʻahaparaʻa e mea mā. ʻAita mātou e faʻahapa nei ia tātou, tē hinaʻaro nei rā mātou, tātou teie mahana, i te arataʻi tō tātou feruriraʻa, ʻia haʻamauhia tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i te ture a te Atua. Nō te mea, e ʻere teie i te ture nā te taʻata, e ture rā teie tā te Atua i tuʻu mai, ʻia nehenehe tō mau taʻata atoʻa ʻia faʻatura i teie ture. ʻEiaha mai teie, mai tā teie mau taʻata e parau ra ē, nō ʻĪteraʻera anaʻe teie ture, eʻita teie ture e au ia tātou. Haʻapiʻiraʻa, te reira e ʻere nō roto mai te parau nā te Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava hitu, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o tō Atua ra ʻo Iehova. E ʻore hoʻi Iehova e faʻatiʻa iāna i te faʻahiti faufaʻa ʻore noa i tōna ra iʻoa. E aha ïa te auraʻa, nā hea tātou e faʻahiti faufaʻa ʻore i te iʻoa o te Atua ra ʻo Iehova, nō te mea, e Atua moʻa te Atua. E te tahi taime, tē faʻaroʻo roa vau, faʻaroʻo noa, tē faʻaroʻo roa vau ē, tē hīmene atoʻahia ra te tahi mau tuhaʻa o te hīmene pureraʻa, mā te faʻahiti i te iʻoa o te Atua i roto i te taeroraʻa ʻava. Mea peʻapeʻa teie parau. E tē vai atu ra, tē vai atu ra, nā ʻoutou e hiʻo i te mea, e mai te peu ē ʻua faʻahitihia te iʻoa o Iehova i roto i terā vāhi, e ʻore e au ʻia faʻahitihia, te parau ra ia tātou ē, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i roto i te reira vairaʻa. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava vaʻu, tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ia. E tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe ra mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra o te tāpati ïa nō ʻō mai te Atua ra ia Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe, tō tamaiti, tō tamāhine, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, e tae noa atu i tō mau puaʻa, e te taʻata ʻē atoʻa iō ʻoe ra. E ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau mea atoʻa ra, e ʻua faʻaea iho ra ʻoia i te mahana hitu i te reira atoʻa ra mau ʻohipa. E ʻua haʻamaitaʻi Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa atu ra i te reira. Nō reira, tō mau hoa here, tātou e faʻaroʻo mai nei, tā tātou faʻaitoitoraʻa nō teie poʻipoʻi, ʻeiaha tātou e hitimahuta i te parau, mai te peu ē, tē vai ra te tahi taime e faʻahitihia te tahi mau parau, e ʻere rā ē nō te haʻapēpēraʻa ia tātou, nō te faʻaferuriraʻa ra ia tātou ē, e hoʻi mai tātou i roto i te parau pāpaʻihia. E tē ʻite nei au i teie mahana, e tē arataʻi nei tō tātou mau tiʻa faʻaroʻo ia tātou i rāpae au ai te parau i pāpaʻihia, mā te neneʻi noa i te tahi mau parau, mea au roa te tariʻa ʻia faʻaroʻo, e ʻere rā nō roto mai i te parau nā te Atua. E ʻia haere mai tātou i roto i te piti o te tuhaʻa, terā parau ē, e au iā ʻoe ʻia aroha i tō taʻata tupu. E here ʻoe i te Atua, teie ia e maha ture. E ʻia aroha ʻoe i tō taʻata tupu, teie ia e ono ture. Te ture mātāmua tā tātou e au i ʻite mai, teie ia i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia haʻamaorohia tō puʻe mahana i te fenua tā te Atua, tā Iehova e hōroʻa nō ʻoe. ʻEiaha i hōroʻa nō ʻoe, tā te Atua rā, tā Iehova e hōroʻa nō ʻoe. ʻIa faʻatura ʻoe i tō metua tāne, tō metua vahine, e tāpurahia, e tāpura te Atua i tō ʻoe iʻoa i roto i te pupu taʻata o tāna e haʻamaitaʻi ia tae i te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia. Tē haʻamaitaʻi nei te Atua ia tātou i teie mahana, nō te mea, tē auraro ra tātou i te faʻaueraʻa a te Atua. Nō te faʻahoʻonaraʻa ra i tō ʻoe taime, i te taime ia te Atua, ʻa tītau ai ia tātou, ʻia parahi tātou i roto i terā pātireia tā te Atua, i parau roto i te Ioane i te pene 14. ʻĪrava hōʻē tae atu i te ʻīrava toru. Terā parau e nā ʻō ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tō metua ra. ʻA hiri ai tā rāua parau atu iā vau iā ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻoti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻū ra, e riro atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. Mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro ā te hōʻē mahana e parahi, pihaʻi iho i tō tātou Atua, te vāhi tā te ʻāpōsetolo Ioane i roto i te 21, e parau ra nō te puta ʻĀpōkarupo i te pene maha, ʻāreʻa i reira ra, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e mihi faʻahou, ʻaita e auē faʻahou. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro ā te hōʻē mahana ʻia hoʻi mai ʻo Iesu, ʻia parahi tātou i pihaʻi iho iāna, terā vāhi, tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻāreʻa i reira ra, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e māuiui faʻahou, ʻaita e auē ra faʻahou. ʻIte mai tātou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, tē vai nei te tahi maʻi tāʻu e amo tāmau nei. ʻUa haere iti ra, ʻoia hoʻi teie maʻi tā tātou e parau nei ē, te maʻi tōpata. E ʻia tae te taime ʻoia e māuiui mai ai, e huehue tō te ʻutuāfare taʻatoʻa. Teie nei, ʻua hinaʻaro vau ē ʻia parahi anaʻe au i reira, ʻeiaha teie maʻi ʻia tupu faʻahou i niʻa iho iāʻu, nō te mea, e ʻohipa rahi te mau taʻata atoʻa iāʻu ē, terā mau mea ē. Terā ïa tā tātou e ʻite ra, i roto ïa i teie manaʻo tāʻu e faʻahiti atu nei, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te ʻĀpōkarupo, i te pene 21, te ʻīrava maha. ʻIa haere mai tātou, i muri mai, tē nā ʻō ra ē, i roto i te ʻīrava 13, ʻeiaha roa ʻoe e taparahi noa i te taʻata. Teie ture i hōroʻahia iō nei. Terā ture ʻeiaha roa ʻoe e taparahi i te taʻata. Nō te taʻata ʻĪteraʻera anaʻe teie ture? Mai te peu ē nō te taʻata ʻĪteraʻera, e tātou i teie mahana. Tē haʻavāhia ra tātou i niʻa iho i te ture a te Atua. ʻIa taparahi ʻoe i te taʻata ʻo tā noa ʻoe i Nuutania, ʻaore rā i Tātutu. Nō reira te Atua e parau ai ē, e ture teie nō te taʻatoʻaraʻa. E ʻere rā te ture nō te hōʻē noa nūnaʻa. ʻEiaha roa ʻoe e taparahi i te taʻata. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra ē ʻeiaha roa ʻoe e faʻaturi. ʻĪrava 15, tē nā ʻō ra ē ʻeiaha roa ʻoe e ʻeiā. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra ē ʻeiaha roa ʻoe e pari haʻavare ʻia vetahi ʻē. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra ē ʻeiaha roa ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē ra. ʻEiaha atoʻa ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē ra vahine, e te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo atoʻa o tā tātou e au ʻia taiʻo mai. Nā ʻoutou e taiʻo. Nā ʻoutou e ʻite, nō te mea, e reo teie nō te Atua, tē parau ra i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. Mai te peu ē tē riro nei tātou i teie mahana, ei nūnaʻa nō ʻĪteraʻera i te pae vārua, nō tātou atoʻa teie parau. E ʻere teie parau mai tā Mea Mā e parau ra ē, e ture noa teie nō ʻĪteraʻera. E ture teie nō te taʻatoʻaraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻapaʻo i teie ture, nō te mea, e ture teie tā te Atua i tuʻu mai, ʻia nehenehe tātou i teie mahana, ʻia faufaʻahia. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, nā te toe nei te tahi tau miniti toe, e faʻaoti roa atu ai tātou, i roto i terā tumu parau e nā ʻō ra ē, nā tumu toʻopiti o te mahana tāpati. E aha nā tumu toʻopiti o te mahana tāpati, maoti rā tō te Atua ïa hōroʻaraʻa mai teie ture i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera, e ʻo tā tātou e au ʻia haʻapaʻo atoʻa i teie mahana, nō te mea, tē riro nei tātou ei nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, ʻeiaha e ʻĪteraʻera i te pae tino. ʻĪteraʻera rā i te pae vārua. Nō te mea, ʻĪteraʻera i te pae vārua, nō te taʻatoʻaraʻa ïa o te mau nūnaʻa atoʻa e haʻapaʻo ra i te parau nā te Atua. E ʻere nō ʻĪteraʻera hōʻē noa. Nō te nūnaʻa atoʻa teie mahana e parahi ra, i roto i teie nei ao, ʻo tei ʻaʻahia, ʻaore rā, ʻo tei faʻatumu i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te ture a te Atua, nō rātou atoʻa teie parau. Mai te peu ē, e taʻata Tahiti ʻoe, e tē haʻapaʻo ra ʻoe i te hinaʻaro o te Atua, e riro atoʻa ʻoe i te tamariʻi nā ʻĪteraʻera i te pae vārua. Mai te peu e tinitō ʻoe, hōʻē ā huru. Mai te peu e taʻata farāni ʻoe, hōʻē ā huru. Mai te peu e te mau nūnaʻa atoʻa o teie nei ao, e ʻere i te nūnaʻa ʻĪteraʻera fānauhia i te pae toto o ʻAperahama, e ʻo tei haʻapaʻo ra i te ture a te Atua, nō rātou atoʻa teie parau. Mai te peu ē, nō rātou te parau e haere paʻi ia tātou i hea, e ʻimi i te hōʻē Atua, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. I roto i teie manaʻo hopeʻa tāʻu e hinaʻaro nei, i te parau atu ia tātou, te mau taeaʻe, te mau tuahine here, tā tātou ʻīrava hopeʻa mau tira, tei roto ia i te Ioane hōʻē i te pene pae, e te ʻīrava 11, e te ʻīrava 15, terā parau e nā ʻō ra, teie hoʻi taua parau ra: hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. E ui tātou i te tahi uiraʻa hou tātou e faʻaoti atu ai, terā uiraʻa e nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra te Atua ʻo Iehova. Tā tātou ia e taiʻo nei i roto i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 1, taiʻo faʻahou ā tātou i teie parau. Nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra te Atua i teie nei mau mea atoʻa, mau parau mau, nā ʻō mai ra: ʻO vau te Atua ra, ʻo Iehova, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti mai, te vāhi i tāvini ai ʻoe ra. Te uiraʻa, ʻo vai teie Atua ʻo Iehova? ʻUa ʻite paha tātou ē, ʻo vai rā teie Atua pinepine i te tahi mau taime i te faʻahitihia atu, mai roto atu i tā tātou faʻaitoitoraʻa e ravehia atu, mai roto atu i te pū nei. Tē nā ʻō ra te tahi pae, te Iehova mau taʻata e ʻaito nō tā rātou pehe. Nā ʻō ra rātou ē, teie iʻoa ʻo Iehova, ʻo Iehova Metua ia. E hiʻo tātou, ʻia faʻahitihia te parau nō Iehova Metua. Tei roto atoʻa ia te parau nō Ietu Metia. Tei roto atoʻa ia te parau nō te Vārua Maitaʻi. I roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo, ʻia faʻahitihia te parau nō Iehova, te tahi taime, e faʻahitihia terā parau ē, te Fatu ra ʻo Iehova. Ā, ʻua taʻa ʻē tātou ʻia paraunahia e te Fatu ra ʻo Iehova, ʻo vai ia te reira, ʻo Ietu ia. Mea nāfea tātou te ʻite ra, e hoʻi mai tātou i roto i te puta i pāpaʻihia e te perofeta Ieremia i te pene 23 e te ʻīrava 5, pinepine tātou te taiʻo i teie parau. I roto i te Ieremia, e hiʻo tātou i teie parau, e oti i teie parau faʻaoti atu ai tātou. I roto i te Ieremia, pene 23, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou uiraʻa, ʻo vai teie Iehova e faʻahitihia nei ʻō nei ʻo tei hōroʻa mai te ture ia Mōte ra, tē parau ra tātou ē, ʻo Ietu Metia. Teie nei, i roto i te Ieremia e te pene 23 e te ʻīrava 5, tē topa ra te Metua i te iʻoa o tāna Tamaiti ē, ʻo Iehova tā tātou parau tiʻa. E tae mai rā tātou mai te ʻīrava 5 tae atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra te parau ē, tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova, inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te ʻāmaʻa parau tiʻa nō Tāvita. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ʻei ariʻi, e te haʻapaʻo i te parau maitaʻi, e te faʻatupu hoʻi i te parau au e te parau tiʻa i te fenua nei. ʻIa tae i tōna ra tau, e ora ia ʻo Iuta, e pārahi noa ʻo Iteraʻera mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa e maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau tiʻa. Nā vai e maʻiri ra teie iʻoa ē, ʻo Iehova tā tātou parau tiʻa? Nā Iehova, terā ia Iehova tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra ʻo Iehova, ʻoia hoʻi te Metua. Nā te Metua i topa i teie iʻoa o Ietu ē, ʻo Iehova tā tātou parau tiʻa, nō te mea ʻo ʻoia tei nā roto mai ia i te huaʻai o Tāvita. E ʻo ʻoia te taʻata ʻo tei ariʻi mai i muri aʻe. E ʻo ʻoia ʻo tei faʻatupu i te parau au e te parau tiʻa i te fenua nei. ʻIa tae hoʻi tōna ra tau, e ora ia ʻo Iuta, e pārahi noa hoʻi Iteraʻera mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa e maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau tiʻa. Nō reira, tō mau hoa here, tō mau taeaʻe, tō mau tuahine, ʻua faʻaoti tātou i ʻō nei, e fārerei ā tātou nō te mahana nō ananahi, e te mahana nō ananahi, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai nō te mahana nō ananahi, mau tira, nā tumu tō, te mahana nō te ʻāifaitoraʻa. Te mahana nō te ʻāifaitoraʻa, tā tātou ia tumu parau e tuatāpapa nō te mahana nō ananahi. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia ora na, ʻamu i te aroha o tō tātou Atua. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur Faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.